Mensaje. Bamna naha aisanka na. Lleno de gozo. Lilia ni aibangwan. Se predica. Smalkisa. En toda la tierra. Tasba aiskara. Protože lidé jsou svobodní od hříchu. Porque así. Bamna baku. La gente. Upla ba. Son liberados. Pri laka brin sa. De los pecados. Ai saurka ba wina. Jsou svobodní od drog a od všech věcí, které jsou závislí. Así. Así. Bamna baku. Por el evangelio. Gad bila baku. La gente. Upla ba. Son libres. Pri laka brin sa. De adictos. Droga laka nani wina. Y de todo lo que le hace esclavos. Aleluya. Diara saurka nani sut taibi wan bri ba wina Jisas Kraist bila baku pri laka brin sa. Já to mám rád. Y esto me gusta. Bamna ba naha ba laik sna. Když to můžu vidět. Cuando yo lo puedo ver. Bamna yang kaikisna piuara.